Yani mermi nerede patlar onu da bilmiyorum. La Kendal vind deqe. Hendi weşenê ti na bilûrî. Vengê ci mi beno warandê dûrî. O muhbet û eşqê min wa yarê, vengê na soxêri ama mi vîrî. Wa mi zî zey to cayê nêdîyayê. Welatê xwu ra tew nêabirîyayê. Xerîbîna xurbetey hendo ki zor a, henqere mend bi ke ez xînt bîyayê. Koy û kaşandê xwu ra mirdî bigeyrê, ge Memê Alanî vacê, ge Dêra Meyrê. Bicenê bilûra xwu bi kêf û gêşa, wa bimarê çarweyî, bibilîyê teyrî. Lûy û peskûvî henteşê to yê, daristanê mêşe ca warê to yê, nê hewrî, no azmên, na tava tîjî, no kund, nê zerecî embazê to yê. Çorşmedê to de kotî çinî yê, merdimê xayînî, zûrî çinî yê. Kotî de. Heta wexta mi tew nêdî, hende xasekî delalî mi dî, çimê sîyayê boçikinî, hende mûşegandê sipî. Ya a şe'ra sîyaya ki ser o, hendo ki weş ameya ci ro. Filfilê şe'ro bi canga ser o, qayîl o kes nayî birremno bero. Şe'ri ser o şane toqeyê porî, milayê mûrekê zerd û morî. Pistinî girotê qumçanê sûrî, şeytan vano tewrdê qumçan a borî. Qumaşêndê kuhûy û gulikin ra fîstano qîloj deşto dayo xwu ra. Mîyane girêdayo çîtênda sûra, kulêmekî kay kenî zey estora. Serrê ci 17 18 ser o, sersîda darda henalêrî ver o, ênîdê Elîdê Hec Elîya ser o, omiş beno tenê çalim bikero. Hendayê delal bî medhê ci mi da, çîyê vêşî nê hewna kemî va. Hendi serrî vêrdî ti mi vîrî da, name Lamia bî nika kotî da. Finê bonê xwu çorşme ra, nika nîyo ti a sere ra. Dinya alem dûzanê do, ma mendê hemine pey ra. Ecem û Ereb û Tirka, komar ronayo mêrdika. Ma yê hewna herî dima, wextê ma verd teq û reqa. Dinya wexto verdî şîyê, îcadî kerdê îlim dîyê, tersê gan û cehnimî ra, axa û şêx ma hewn di dîyê. Qandê lemê ma pê kiştê, meyîtî ser o cixare piştê, hewna qesba honik nêbî, bi o hêrsa bi leşi ro de eştê. Ewro fina zey verî yo, dinya alem ver de şîyo. Na fin ma yê para dima, xizna bo, soxîn temel şîyo. Çima a ki û aya bi, Dimlî û malbata şa bi, bira bi, bira mi tersandê xo ser. Azad bi, ap bi, pî bi, bira bi. Wexto ti bî pî û bira, ma do bimanê pay ra. Êdî pey de mendiş çinî yo, kermê dar nêbo se dar ra. Hêrs û xinca nê, bi aqil ya. Zey Almanya, zey Îtalya. Roca ma do zî bêro, Dimlî do bibo Dimilya. Nameyê ma Dimilya. Dimilya. Eğer beni terk edersen, bele bırakıp gidersen, içime kan doldurdun, kafil kadaya gelesen. Ne söyleydin hatırlıysan, yanımdan ayrılmıydın sen, baştan çıkarttın beni, kafil kadaya gelesen. Bilmeyem kime gidiysen, ne rahat karar veriysen, bele ortada bıraktın, kafil kadaya gelesen. Bunun bir şeysi daha vardı, değil mi? Nereye gelesen diyor. Nereye gelesen? Belalara rast gelsin. Yani en kötü Allah'ın başkan cevap. En büyük felaket Ama bunun şeyi var. Yine Zazaların anlaması lazım. Çok ekşi. Zazaların, keko, anlaması qandê çiçî Zazakî? Ya mi rê Dimilî vacî. Qandê çiçî Zazakî? Yanî qandê çiçî ti Zazakî nuştene? Çünkü gama verî mi va ya, wexto ki mi va nê TV de, Roj TV de çirê helbestê zazayî çinî, çirê dêrê zazayî çinî, qisey zazayî çinî, keto zaza. Allah Allah, hende gerek nêbo. E, ma zî no îşte lej de, ma pîya bî, ey zî zanê. Allah, mi va o zaman eminê ma çinî, sermayeyê ma çinî. Şîîrê ma çinî, meseleyê ma çinî, ma ra hunermendî çinî, tefam kerd. Ê mi va Osmanlî kerdo, çirê îna kerdo, Tevfîk Fîkret vicawo, Ahmet Haşîm vicawo, Yahya Kemal vicawo, nê boxaz o roşenî, îna eminê îna bolî. Çiçî îna bolî, şaîrê îna bolî, îna weş yazı kerdo. Kulturê îna veşî yo. Ê Kirdasî Allah esto, îna zî esto, emin kenê. Ê Dimlî çirê nêkenê, Dimlî mi va çin yo. Çirê çin yo? Ê mi va ti zî boxaz roniştê, ti zî zazayê, ti zî bikê. Ey serra artı, yanî kemaneyê xwu de êtî kerd. Mi xwu werdî dî, mi zaza werdî dî, mi xwu werdî dî, mi va ma şenê. Mesela roniştê cayê esto. Ma pekî xeberê to Dimliyê ma, zazayê ma teber de, Ewropa de ser meseleyê de girweyenê, qe xeberê to çinê bî? Xebera mi bol, bol çinê bî, bîne vacîyayê. Ama eleqeyê nê to pîya çinê. Nê, nê, ez zana, yanî xeberê to estbî, zazay vicîyayê, girweyenê. Mesela koyo berz de, nêza, yenê vacîyayê, vacîyayê. Ama nika heyat de sanki tenê ra nêbeno. Nêbeno. Tenya tew nêbeno. Keso, artık insanlığı ya tim şina bena rindey. Yani süreç kesi bena vera rindey. Ha, nika a roşxane embazêndê ma bi, merdimêndê ma bi, ortaxîn pîya kerdbî, bira û jew kewtê deynî bin, bira û jew vano, mi rê bes, bes nîyo, vano, peranê mi rê zaf birîya. Vano, oxlum, ma pîya kewtî deynî bin. Wextê to senî ser vîstkanê xwu vecenê vanê ez zaf birîya. Nêbeno. Ha. Nika na mesela ma zî doxî zî Kirdas û Dimlî, nika may, may zek alacayê xwu bigîrê. Yanî ma zî Kirdasî zî Dimlî zî Tirkîye ma sekenê, yanî ma ya kerdê ikinci sınıf vatandaş, heqê ma wenê, ma rê heq yasaq kerdo, hezarana, emin kerdo, ma pey de verdayê. Ê tepîya, ma bi fekerê wexta. Ha, ma nêşenê vajê ke ma zazayê, ti Kirdas ê, ti peyde bidinê, ez peyde bimana, nêbeno. Heqê ma çin yo neyî. Ha, Kirdasî mîyan de bolê minî estê. Yanî, doxî de heta Suryanî û Nexşî Eminî pey mîyan de, Qizilbaşê, Yezîdî, nêza çiçî. Ha. O da sebo wexta pekî gerek jû de mucadelecî emin bikero ti qarşî, timî bî de, tamam mı? Anladın mı? Ondan sonra yani gerek mücadele to de ti tenya nêbê. To mîyan ra parçe bibijo nê, ti nêşenê emin bikerê. Muwafaq bê. Hepsi ki pîya muwafaq nêbî zî meto ya hesîn ya. Evet. Onun için ha. Nika vatena to ti vanê ki ê ki Avrupa de gamî eştê, ê muwafaq nêbîyê. Nê, ez wî nêvana. Nê. Ez wî nêvana. Ez vana ki ê Avrupa de gamî erzenê, Türkiye de nîyê ya. Ê goreyê Avrupa düşünmüş benê. Yani ister istemez kam olsa ê Avrupalî düşünmüş beno. Avrupalî ma verdî dir o, ma ver de şiyo, Zan demokrasî yo, zan demokrasî yo, ne? Evet, yani efendim zan ma ver de şiyo. Nika o ma ver de şiyo se weynayîşî ey, weynayîşî ey, belki 50 ser dima weynayîşê ma o. Belki 50 ser dima weynayîşê ma o. O weynayîşî ey, mesela, bu ez mezun diye şiya Wan, di mengê ra ver Deniz Gezmiş merdim rişt, xeber rişt ba uca. Vaçî jo ba faqê tîyê uca, işte ma da her hareketî bikerê, nêza ci Îstanbul de çendî ma pê de şikayet kerdî. Ma vaçî oğlum, tu, İstanbul amfisi nîyo. Mede kewran va şi oğlum, dima şî tu nişti motosiklet dua babam kevan cetiye kilim çön seni bari. Yani o nîyo. Ha. Onun için yani kersa sefte sefte çiço şu bu muvaffak be. Ti gerek ey bikerê. Kıdar zî vanê ya, merî zerr bile kız zerr negirê. Tu vuruştî, yani di birayê tu, çar birayê tu, ti karşı di mücadele kena, ya herre ya dawa ticaret esta. E, şima birayê xo pê kewte, ti nêşenê ey de heqê xo bigîrê. Şima tek tek ey de qul bê, da saetan tek tebî, parçe parçe, ma ra heqê ma pêro girotî ya. Onun için heme çi sırayê ci nobet o dero min de zor. Yani vînayişê mi winî yo ki çi wext merdim bivicîyo orte, no mesele bibo. Nika beno, ya zî Kurdistan azad bî, dima beno. Qe ferq nêkeno. Yani çi wext Zazay va ma heqê xo wazenê, Kirdas bo, Tirk bo. Îlî şefqet xo de. Qet nêkerê. Ya no tabiat însana de est. Ha. Yani qandê co ma dima vicayî, nika vicayî. Çi ferqê ci esto? Ha, nika vûnî. Nika no bezem de çi beno, zanê. Merdima veyşan duşemiş. Zewde veyşan amo, meyman. Veyşan. Ki nano peynîr venarê, nano şorba verano de buro bi keyfêna, lezzetêna. Ama merdimo ki mirdo se, kolay kolay ti nêşenê ci mird kerê. Ti gey bê kebab biyarê, çî köfte weş birarê, nêzas kaşka wurma bikerê. Ti zan ke? Ha, nika. Çend serr û tepîya ti vanê ya, Kurdistan reyanê de heme çî bî. Wexta daha ti mirdê. Ti bîyê mird, ti çendê şamîya teşmîş kerê, ney wena, ney nêwena. Ama Palo se vano, Palo vano ki, yani heme çî zeme dîfan o. Evet. Yani merdim mird beno, oça merdim aw wazeno. Merdim aw şimeno, merdim çina wazeno. Merdim çina dano xo ra, merdim, ha. Biz wî nêva, ha. Vato veyşanê şorba vano, penîr vano, xo rê şîva dîyewin. Ama çendik mird bo se, endi çî wazan. Ama veyşanaya merdim heyat de vinî nêbeno. Ne? Her tim veyşan o. Kalîte beno veyşî. Ya. Kalîte beno veyşî. Qandê co kalîteyê Kirdasan zî o do veyşî bo, êdî xo rê kole biwazê. Yani vano ya, nika bol embazê ma zî zan çîyê winî vanê. Vanê ki yani, ma vanê ki koleyê koleya nêbeno. Kabul ki, kabul, tamam. Çi beş, ano Avrupa û ma de ferq no yo. Ti vanê Kirdas zî xo rê kole biwaze. Hona Kirdas ho kole o. Heqê Kirdas zî çin o kole, çin o. İşte, nêzano. Ha. Hona nêzano. Axa bo, serefraz bo, dero xo serî kerd. Yani wê vecayê ro ki dima kole biwazo. Ama işte nêbîyo kola wazeno. Nê? Nika ma vacê mesela, ma... Merdimo ki, şimdi merdimo ki axa nêbo, heqê çin o kole biwazo. Merdimo kole, wexto kola wazeno, xo rê jehil beno. O xo rê xo qapeyneno, gösteriş keno. Koyan ser de kamo mireno nika? Ewro. O ki bo mirenê, heme Dimilî yê, heme Dêrsimî jî yê, Bîngolî jî yê. O ki kişta kolanê koya ser o mirenê. O ki heqê xo wazenê koya ser o mirenê. Uca de ti Dimilî ez kirda senî ê kolê koya ser o mirenê. Vanê ma kole nêbenê, camêrdî yê koya ser o mirenê. To se va, to va ke Roj TV de deqeyê zî Dimilî rê ca nêdanê, Zazakî rê ca nêdanê. Nêdanê, ca nêdanê, zor remişê. Zor remişê de beno yani. Ama çi wext day? Çi wext Ayre vicîya, Pîya vicîya, Zaza Pres vicîya, Kormişkan vicîya, o çax Kirdas zî va, vay, na vicîyay. Tamam, inîyor mu? Peki to rê çîna vaca, nê Tirka çi rê heta nika Kirdasî nêsnasnayê? Çi rê roştî û jû kesî rê çîyê nêvatê? Çi wext winî çiçî vacê vicîya nêbê. Şêx Seîd vicîya, verey Bedirxan vicîya, ê dima Koçgîrî vicîya, ta verey Celalî vicîya. Tokat Celalî.